Ku aura lao, la dula cumpu, de madam bali wali, cinara angi dawa. Ira e, supu si mada ngawa rau di sarumbu, be si asrama wa'ura ra bisa kadenggahi, wa'ur bune kanda mbe'e Haji Coli. Tio pu aka ni, bune wele hina ba ura o kaferona. Tabe lao kaina dou ma mbora doho e. Di wi'i ndake kain aset daerah ke, di rumah siswa ke. Ipi ja ra sedih mori rasa dou mai. Tabe lao kaina lenga nahu ma bune timbur puru labo kama sambi ya. Kone mai tio na nahu da, ipi sampai kai dua ni. Ita ruma pa, ndei te'e kai ku rima, ma bantu mada, ba ama ina ku wa'ura made, mori ma pa isi di sambia. Alai, au ipi kai doho ndaka sia bune ponte kalo kama? Alai, be si, nggahi we. Aka re, ti edam lengam doho da ka re. De iyo ja ro, doho kaluku da kau mone ku buhina salap ura sia daga. Kombi ta sai wa'u ndai ni. De mai bro. De be ta londo honda, peku honda. uta karamba, tutu rau kai bumbu. Uta karamba ka okone uta janga. Uta karamba, uta karamba. O lenga. De ara pangku doho maju. Au si ipi kai doho kalau ade wa'ur bune dou ma udagar. De ipi pakutu weki ente un cocoro woto kama. Bok taho pra pehem nahu ngara nggomi lo. Mori poda nawa nggomi lo e, made tep nais e. Ipi da bae nggomi kama, hanta ma ke sepatu gendi mu eda de. Da bae poda eli linga we, de kau jawab lo londo doho nami ni. De mai ni doho ara ke, nuntu eso ndau bune poten safai sahatu. Nde de krawi ore. Jolo dora. Doi malai ama ina ku aura lao, la dula cumpu, de madam bali wali. Cinara angi da wara ndei ma inga, simpa ma mbei neru loko sidi sambia. Dei ita ruma pa, ndei te'e kai ku rima, ma bantu mada, ba ama ina ku aura ma. Ba au si ipi kai doho kalau ade nggomi wa'ur bune nangga la ponte ba dou ese fu'un. De iyo ja, ayo e. Nggomi doho bade nggahi si. Iyo ja, bune iyo nahu. De au si iu nggomi ne'e kempi iu nami wali. Nuntu si nahu ke cina e, na supu. Be si, ando ti tio, ando ti eda ma asrama ini. Wa'ur bune au kombi asrama re. Ando ti eda menan. De be si asrama, asrama taho mungkin. Nggomi rau ore na katuha si lenga. Katuha au si nuntu nggomi lo ini. Iya, edam ta ari e. Pala tio ta dei ka. Ta dei kombi lao kaina pemerintah doho ma mumang ha bune ronto e. Nuntu da bae nggomi, nuntu bune ronto lao dou bune terasa jago. Ede nggomi dua, wawar wawar menang tiga bune. De kalau coba bre ya, aida nggahi katuha ntake. Tura, kamapu-mapu mele weki ro bune au, tura. Temen, lampa? Ta tio ta dei. Alai. Ama inari tua ojau re haba ruma. Ese ku mami di tawara tau masa mata. De ngaha, bre. Ngomong tinggi. Au si ipi kai katoku eli nggomi. Kai dua asrama ndu buak kene kain katoku eli kene. De iyo ja, asing nggomi. Di asrama ake ntadi si kai ayam potong suku bibi. Tupa ja sala ja temu jago do rasa mau bela sama. Lao tio mena ta dei ka, mane si eda, mane lebih parah wali. Pada nggahi ma, naha ma tala cowa, mane dou kampanye gerakan nen. De mai ta lampa ta tio ta dei wali ka lenga. E lenga, kamar mbe'e ra bune kake ke. Wa'ur bune dana rawi boto dei. Ake ma ya, ene, kece ma buntu loko dou ma mbora e. Iyo ja. Tio pu laona nggahi rawi pahu, kauna ngaha aina ngoho. Doro rau ba fu'u ba oi, dompo ra fati dawa ura mango. Wa'ura kola ngoho batu. Maju. Ndede ni, nana warga eda mena ma asrama ni. Ake aset daerah Kabupaten Dompu le, mahasiswa re. Ede, ndai ta kanana e berdoa cina, kombi na wara pa ntau fiki pemerintah do rasa ka. Maklum ake ke, eda wali do rasa ka, jangankan si manusia, kone mbe'e ke ne ngaha piti, watir ne ngaha mpori. Ede ni, baik ate mengenal, ani eda muka ka, untuk pala doa, untuk atemu. Pesan dari mada doho ma to'i e, ru'u ita doho mbora e. Mai tio ra lamba ja pu aset ra weli wi'imu. Ara e, aset daerah e, dulu mada doho mahasiswa e. Aina kacaru tala pada saat ne'e ka dou. Wa'u deka ndadi na, ti bae lampa rai tempara dona. Bune alir fura kopu.